चक्कर में तो बड़ा राम, लक्ष्मण चपाई गए। रावणवा ले जाएगा सीता। चला पहले देखे। प्रभु, सीता माता खोज लगा लगा थक गए। अब का करी, बताओ यार। का भइल, हनुमान आयन कि ना पता लगाए? हनुमान तो गयन खोज करे। हाँ। तो जा देखा कहाँ पेलत खान मस्त हन, उन्हों के लिया के आवा। लिया गए। पता लगायन कि ना लगायन, जा देख के आवा। जात हई। जा। जय श्री राम। खुश रहा। राम, रावणवा सीता के ले जाए चापत बाटे, बताई देत ह, चला हेरा। ए बनरा सारे, बनरिया छोड़ के भाग गई का? मारब ई गदवा से ने। हाँ। छितराई जाबा ससुर, हनुमान हई, बाल ब्रह्मचारी हम हई। का बा, सीता के पता लाग कि ना लाग? सीता के हम बहुत हेरे। हाँ। और कतौ देखानी नाहीं। लक्ष्मण महाराज कहाँ रह गए? लक्ष्मण गा हन, कतौ भेजे हा तू? हाँ, कहे जा, का नाम तो मतलब के ना, कहा जा, हमार मेहरारू को भाग गई, हेरे आवा। हाँ, वही विद्या लक्ष्मण गए हैं। तो मिलीन? मिली ना, हेरा त, हमऊ हेरे, कतौ देखानी ना। आवा चला सीता के हेरा जाए, नहीं त रावणवा ले जाए चापत होए। राम नहीं ते पता न हेरा, उठावे, चलावा काजल राघवानी गनवा चलावा, सुन लिया जाए, तब चला जाए, चलावा। मारब सारे एक लात बहाना, बानर क बानर रहि जाबा। बहुत ज्यादा जिन गरमा, सीता के ना हेरे जाब ने। हाँ। ते दुबराई जाबा। दुबराई ना। टेंशन में। सारे, बनरिया भाग गए। चला पहले। चलबा? कहाँ? रावणवा ले जाइ के कोई चापत बाटे ना, मारब गदवा से। आवा चली। चला। चापत बा, अपने आई बैठा है। ले जाई ससुर, तहार पत्ता कट जाए, ना हेरबा। जय श्री राम। जय श्री राम। महाराज। जय श्री राम। सीता भाग गई, ना मिली, हम तो थक का गए। हनुमान। जी? तू तो कहत रहा सीता रावण को ले जाके पेलत बाटे। और का, पेलत बटबइ करा। तू ना देखे रहा, आई बैठा। बताओ ता चला। गए रहे हम देखे, रावणवा सीता को उठा के ले जात में चापाई विद्या। सुना, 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 पहले हमारा सुना। आज हो जाए ओकरे साथे कांड। सुनबा राजू। और सीता बिना तू दुबराई जाबा। आइया चला जल्दी। लक्ष्मण महाराज के लिया जा युद्ध करे खातिर, मेघनाथ आवत बाटे। आवत है? हाँ, जा लिया के जा, तू जने युद्ध करत जाया। चला, हम पहले सीता के ना हेरबा? सीता मिली ना, गए रहे, रावणवा का पेलत बाटे, जब मेघनाथ युद्ध करे आवत बा, जाबा ना पेले? काहे ना चला बाबा, चल जाए, साथे चल जाए ना। अब हमारे गाँड़ी तीर मार दे, हम का करब? अरे, वो अकेल बाटे, हम तू तीन जने रहबे, तू सार करम अपने भाग जाए, का मतलब, नहीं करे? का हो, चला पहले। चली। हाँ, जाओ पहले। लक्ष्मण महाराज, और तू जा हनुमान जी। हाँ। दोनों जने युद्ध करके मेघनाथ मार के आवा। मेघनाथ के? हाँ। जात हई, आज देखा उनके ना, ये गदौना गँड़िया म डाय खिला, कहे जय श्री राम। जा, जय श्री राम कर, जा, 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 जा। आज जा, सीता हमारा गई। आशीर्वाद तोर से साथे हो, जा। सीता कतौ देखात ना, तू जा हेरा, जहाँ होइहें लड़ ले, हैं? हाँ। और हम जात हैं अपने बनरिया के हेरे। जा, हेर के आवा। लाइन मारे आई। जा, मार के आवा। और जानता है ना, ओकरे बाद लड़ ले, तब तक हम आ जाब लाइन मार बनरी से। अच्छा, ठीक, ठीक। हमें बोलाए बा, हम जाई, पहले पहुँच जाई। हाँ, बिल्कुल जा। आ सार मेघनथवा आवत है। आ सारे गाँड़ी तीर मार, आ सार ठंडा जाए। हगि न पाए सार, न मूतिन पाए। हनुमनवा अबहीं सारे ना आए। लक्ष्मणवा कहाँ रही है? प्रभु। हाँ। मेघनाथ ने। हाँ। लक्ष्मण तीर मार देन, लक्ष्मण गांड फाट गई बिया। रणभूमि में रहेन, भाग लिए उनका अंता धरे। और सीता का? माता पता नाहीं चली। सही में? सही में। चला अब देख के आई। और तू सीता के चक्कर में तो बड़ा राम, लक्ष्मण चपाई गए। रावणवा ले जाएगा सीता। चला पहले देखे आई। जय श्री राम, जय श्री राम। राम, देखा था है? मेघनाथ को ना, मार दे तीर। कपि बतावा का करी, कपि बतावा का करी, लक्ष्मण भैया गए चोटाई, कपि बतावा का करी। हनुमान जी। हाँ महाराज। जा, सजीवन बूटी लेके आवा। हमार वाला सजीवन बूटी पियाई ना, महाराज? उहे धनुषिये लाए पेला, तिरिये गँड़िये म हल जाए। हे राम। हाँ। आज रावणवा ने। हाँ। सीता के साथे अजोरिया वाला कांड करत बाटे। अच्छा, सुखेन बैद के जा बुलाई लेके आवा, कहाँ जड़ी बूटी मिले वाली बा? राम को छोड़, लक्ष्मणवा छोड़ा। लक्ष्मण भैया चुटाई गया। मारब वही धनुषिये लाए, तिरिये गँड़िये घुस जाए। एक बात बताई राम? हाँ। अगर जानता, आज सीता के साथे ना हेरे जाब ना। हाँ। बताते हैं आज अजोरिया वाला कांड है। तू अगर गा रहा है तो कैसे लक्ष्मण महाराज पे उठे नहीं? अजोरिया वाला आज कांड होई सीता के साथे। और रावण तबे लक्ष्मण मेघनाथवा आए रहा, तबे बीते रावण अजोरिया वाला आज कांड करे की व्यवस्था करतन। आवा चली, लक्ष्मण छोड़ा महाराज, नाहीं त सीता साथे आज अजोरिया वाला कांड होई। जा, सुखेन बैद के लियाइ के आवा, हम बाटी। जा। इनका छोड़ देब, कैसे रहिहैं? जा सारे राम, आज सीता चपानिन, आज गईन। अब तू गया, तू एकदम गया। आज अजोरिया वाला कांड होए, वो बागी में होए अनियारे में। तू देखहू न पउबा राम। जा तू लक्ष्मण लग परा रहा, हम तो जाते अपने बनरिये के हेरे।